Sisimiut illoqarfiata nutaanngitsortaa 1750-ikkut qiteqqusimalereersut niuertoqarfinngortussanngormat illunik illorsuarnillu arlalinnik sanaartorfigineqalerpoq. Illorsuatoqqallu tamakku ullumikkut Sisimiuni katersugaasivittut atorneqarput eriagisassanngortinneqarsimallutillu. Illut illorsuillu eriagisassatut paarineqarnerat nakkutigineqarnerallu pillugit Sisimiuni katersugaasiviup pisortaata Dorthe Katrine Olsenip oqaluttuutissavaatit. Qeqqata Kommuniata ataaniittut uku katersugaasivittut atugaat arfineq-pingasut eriagisaapput. Nutaanngitsorujussuupput, nunatsinni oqaluttuarisaanermut pingaarutilerujorujussuupput, aammalu eriagisassarujussuullutik. Immaqa oqarsinnaavagut Sisimiormiut, Sisimiut eqqaamiuusalu tassa manna kinaassusaannut aamma atalluinnartuuvoq, ilaatigut una oqaluffitoqaq, Pitsilip oqaluffia, nunatsinni kalaallinik nammineq pilersinneqartunik siulliuvoq, 1771-imi suliniutigineqartoq. Kananiippoq agguarfissuaq, taamatut piinermuqarput assigiinngitsunik. Aana niuertup illua aamma katersugaasivittut atorpoq. Sisimiut 1756-imi niuertoqarfittut tunngavilerneqarnerata kingorna maani illorsuit nutaannginnersaat allamiit tamaanga nuunneqarsimavoq. Sisimiut avannaatungaani 30 kilometerit missaanni Ukiivimminngaanniit nuunneqarnikuuvoq, 1764-imilu maani napparneqarluni, tassa Sisimiut pilersinneqarneranut tunngatillugu. Taannaavoq 1979-imi namminersorneruleratta, kultureqarnermullu pisortaqarfik nuunneqarmat qallunaat nunaanni. Siullerpaat ilagisaat 1981-imi nutarterneqarluni aallartittoq. Taassuma kingorna suliniutigineqarpoq katersugaasivittullu siullerpaat uani atorneqalerluni. Ulloq manna tikillugu atorparput. Qulakkeerniartussaallugulu qalipanneqarnera, suliarineqarnera, immikkut ilisimasaqartut suleqatigalugit aserfallatsaalineqarnissaa. Illut illorsuillu eriagisaagamik nutaanngitsuullutillu aserfallatsaaliorneqartarput suliarisassanngoraangatalu suliarineqartartussaallutik. Aalajangersimaqqissaartumik uku illuutit eriagisaasut inatsisit malillugit aammalu iluarsaanneqarnerannut atatillugu immikkuullariaqqinnaartumik suliarineqartussaapput. Taamanikkut sanariaaseq aallaavigalugu qalipaaneq aamma eqqarsaatigineqassaaq tassani aserfallatsaaliorlugit sapinngisamik. Suliarisarpagut pisinnaasagut atorlugit taavalu aamma allanik ikiorteqarluta. Massakkut maaniippugut Saffiorfimmi, imaluunniit Sannavimmi, Saffiorfik tassa B54, 1800-kkunni sananeqarsimasoq, taavalu ilassutaa una 1930-kkunni ilassutigineqartoq. Saffiorfitoqaq ullumikkut katersugaasivimmit Sannavittut atorneqartartoq 2021-mi suliarineqarpoq. Suliaritikkatsigu projektitut UNESCO Aasivissuit-Nipisat suleqatigalugu. Takuneqarsinnaavoq qanoq natia ipertutigisoq qernertigisorlu. Kisianni tassa manna suliaritinnikuuarput qalipaatit aalajangersimasut taamanikkut atorneqartartut aallaavigalugit, tassa nalinginnaat qalipassinnaanngilarput. Suliarinialeratsigu aamma alakkartipparput. KTI-mi sanasut kisianni aamma qalipaasunngorniat. Aalajangersimaqqissaartumik qalipatassaagami, linoleumik atorlugu aammalu assigiinngitsunik malittarisassaqarluni. Taamaammat natia suliaritereeratsigu sannavinngortipparput museumsværkstedinngortillugu innuttaasunut atorneqarsinnaasunngorlugu aamma. Tassami aaqqissuussinitsinni atorsinnaanngorlugu. Uanilu atuartitsivittut aamma atorsinnaalerparput. Tassa eriagivarput, aserfallatsaalivarput, kisianni aamma uku nutaanngitsuugamik, aamma pingaartipparput, qanoq oqassaagut, qulliit LED-nik qullilersortillugu, taamaasilluni aamma suli atorluaqqinneqarsinnaaniassammat. Dorthe Katrinep eqqaatsiarigaatut saffiorfitoqqap suliarineqarnerani sanaartornermik ilinniagaqartut, soorlu sanasunngorniat qalipaasunngorniallu suleqatigineqarput, sanaartornermillu tunngasunik ilinniagaqartartut illorsuatoqqat aserfallatsaalineqartarneranni suleqataasarnissaat Dorthe Katrinep pingaartikkamiuk ukiut marlunngulersut matuma siorna ilinniarfik suleqatiserisimavaa. Nalunnginnakku maani KTI, Kalaallit Nunaanni Teknikkimi Ilinniarfik, sanasunngorniaqarpoq, aammalu qalipaasunngorniaqarpoq, ruujorilerisunngorniaqarpoq, allanillu aamma ilinniarfeqarluni. Ullumikkut ila illulioriaasii allarujorujussuugami nutaaliaasunik atortorissaarutinik peqarpoq. Makkulu illut taamatut isikkullit sanaartorunnaarneqarnikuullutik. Taamaammat pingaaruteqartorujussuugami suleqatigisariaqaripput ilinniarfik, taamaasilluta uagut katersugaasivimmi illut oqaluttuassartai, qanoq sananeqarneri oqaluttuarisinnaavagut, taavalu sanasunngorniat qanoq nutarterneqassappata, iluarsaanneqassappata, suut qanorlu iluarsaasissanersut oqaluttuussinnaallugit. Aamma taamaappoq qalipaasunngorniat. Qalipaasunngorniat immikkuullarluinnaqqinnaartumik ilisimasaqartussaapput illut eriagisat qangatut suliarineqarlutik akuerisaasunik imaattussammat pata. Taamaammat nuannaarutigisorujussuuarput ilinniarfimmi suleqateqarluta katersugaasivimmi illuutigut atuartitsinermut atorsinnaagatsigit, tassani oqariartuutigut apuussinnaavagut ilinniartunut taavalu sakkussaannik tunioraqataalluta. Taamaasillutik naammassigunik sineriammut sumiiffinni ilisimasatik taakkua iluarsaassinermut siaruarsinnaaniassammatigit. Taamaammat neriuppunga ingerlaannassasut taanna tikilluaqqujuaannarpagullu aamma ilinniartut ilinniartitsisutik ilagalugit. Aamma illuatungaani taava iluaqutigisinnaagatsigit uagut. Tassani ilinniartitsisuit immikkut ilisimasaqartut aamma uagut ilisimasaannik avitseqatigiissuteqarsinnaalluta. Taamaammat neriuppunga ingerlaannassasut taanna, sineriammullu aamma siammarluni. Sisimiuniinnaanngitsoq nunattali sinnerani sumiiffippassuarni illunik illorsuatoqqanillu nutaanngitsunik suli peqarpoq, amerlasuullu eriagisassanngortinneqarsimallutik. Tamakkulu nakkutigilluarneqartarnissaat aserfallatsaalineqartarnissaallu eqqumaffigiuartariaqartoq Dorthe Kathrine oqarpoq. Pingaarutilerujussuuvoq pissutigalugu oqaluttuarisaanitsinnut attuumassuteqarami illut makkua eriagisat. Aammalu kingulissatsinnut, inuusuttatsinnut oqaluttuarisinnaasariaqarpagut taamani Sisimiut pileqqaarnerani illut makkua nutaanngitsut pisut qanoq ingerlasimanersut, atorsimanersut massakkullu qanoq atorneqartut. Makku illut illorsuatoqqallu Sisimiut katersugaasiviattut atorneqarmata katersugaatit toqqortallu tamaaniitinneqarput. Dorthe Kathrinelli oqaatigaa illut illorsuillu toqqortaasivittut naleqquppallaanngikkaluartut. Oqaatigissallugu pingaaruteqartorujussuuvoq, illut eriagisat ukua 1700-kkunni, 1800-kkunni sanaat katersugaasivittut taamanikkut sanaajunngillat. Ullumikkut 2022-mi takusinnaavagut kulturikkut eriagisat Sisimiut eqqaa tunngatillugu takussutissaasut toqqortaatigivagut, naak ukua katersugaasivittut sanaajunngikkaluartut. Tamakkua pingaaruteqartorujussuupput aamma nalimmassarneqarnissaat. Pissutigalugu ukua illut eriagisat atukutsoorsinnaavagut immaqa katersugaasivittut qangatut atortulersorlugit, takussutissatut soorunami, kisianni toqqorsivittut tulluanngillat. Tamanna qanoq iliuuseqarfigineqarnissaa aamma pingaaruteqarpoq. Makku illut illorsuatoqqallu toqqortaateqarfiunngikkaluarlutik suli katersugaasivittut atorneqarsinnaasut Dorthe Katrine isumaqarpoq, soorlu qanga atorneqarfigisimasaattut takusassanngortinneqarsinnaallutik. Toqqortaatilli maaniittut allamut nuunneqartinnagit illut illorsuatoqqallu toqqortaasiviugallassapput. Neriuppugut taamaammat nunatsinni kulturikkut eriagisat paaqqutarineqarnerani qulakkeerniarneranilu aamma nunatsinni suliniarneq suli annerusariaqartoq.